Khám phá ƀing ta kơnơ̆ng anai đơi. Ƀu djơ̆ ta kơnơ̆ng tih hă. Anai ta kơnơ̆ng anai hă, ta kơnơ̆ng anai ta lăng anai. Ta lăng anai jing anai, thâo ƀuh čar kâo tŭ anai. Anai ring khu vực plei Dôč anai. Jing ră anai ta hăng kâo ta nao khám phá ring anai, ră anai, ƀă. Ta tŏ mơ̆ng klông ia anai kâo quay ta lăng hă. Anai hăng anai, anai hăng anai, hăng čĭ ĭt anai, ta hăng čĭ. Tih anai ƀuh mă măk tih. Ta lăng wơ̆t anai. Tih ƀuh ah. Anai, anai plei Dôč ngŏ anai. Jing ră anai ta nao khám phá mơ̆ng lăn mơ̆ng anai kơnh ta đĕ đa kruh pơ anai nao khám phá goh hĕ khu vực đa plei Dôč anai ră anai. Ta lăng ñăm pơ đing hĕng anai nă čơrĕ pe ta đa ta ring plei Dôč anai. Tơlơi ñu mă prăk, tơlơi sang anŏ ñu ñăm pơ ih, ta nao khám phá. Samơ̆ tih anŭn kruh pơ ngŏ tih anŭn, tih anŭn ñu anŭn lăn, ñu plei Dôč yơh anŭn. Tơdah hmâo mơguan lĕ, tơdah hmâo thời gian lĕ kruh pơ ngŏ tih anŭn kruh pơkai kua kŏ čĭ anŭn pơkai tih anŭn ñu plei Tip biă anŭn yơh. Samơ̆ anai, anai Sê San yơh. Anai thủy điện Sê San anai, Đắk Lông anai. Anai tiếp tục anai, khám phá anai. Anai lĕ lăn ñu, lăn pô ñu. Čeng lĕ kơ lông lĕ, ñu kơ wăč lông lĕ, ta đĭ xe lĕ. Đa kơ, đa čăl anai, anai ta đĭ ñu tih tih lĕ. Ta đĭ phar đa anai, anai ta ƀu mă măt. Ô, kơ xe arăng ƀĕ găn gao anai rai, anai lĕ anai, anai. Kơ čăl anai. Đa anai lu lĕ arăng khăp ƀĭ ƀai anai, arăng khăp ƀĭ anai rai, anai ñu hẹp tih. Djŏp djăk khung cảnh anai anai. Jing anai plei Dôč ñu dŏ Đắk Lông lah. Jing anai ƀar war djŏp jing anai, anai mơ̆ng anai anai. Mơ̆ng anai kruh pơ tih anŭn jing anai. Čĭ sa đôč ƀar war kơ ñu, kơ ñu jing anai Đắk Lông čĭ. Lăng anai kơ ñu mă prăk anai, kơ wa pơtê anai anai. Đăk ah, đăk kơ čê kơ wa anai tih. Pơ̆ng kơ wa, kơ Xuân, kơ Kit Kat. Ăk lah. Ô, đen, plei anai đen. Rai anai jing kâo tăng kruh wơ̆t anai. Đa kơ rup wa, kơ rup wa, ta mŭt nao khám phá wa. Anai, kâo ta quay wa, ta lăng wa yŏk yŏk anai. Nao čơrĕ pe ta ring đa plei Dôč anai. Sang ñu ñăm pă, ñu thay đổi samơ̆. Kơ ñu ñăm pă, anai ñu ñăm pă. Ta nao khám phá thử lăng anai. Tăp kâo rai, kơ rup wa ƀuh kâo anai wa ta ñu wai hmua. Anai, hmua anai. Wai hmua. Kơ ih plơi Dôč ngŏ tơjuh anai. Dôč ngŏ. Đa wai hmua anai lah. Anai, čơđai wa ta lăng ngŏ, anai kơ ñu nao wai hmua anai. Wai mơguah anai Việt Nam sơi? Kâo nao mŭt thŏng đa plơi kơ ih hă? Ƀuh kơ wai, wai anai đang čĭ, đang wai, ñu ƀơ̆ng, đang ƀơ̆ng, ñu đang čĭ yơh. Anai, anai ơi hă? Ơi anai. Ơi anai anai. Lăng kơ ta wă lĕ lah. Pap ih, kơ kâo phá ñu ƀing kẹo ih. Wai hmua, ơi. Anai ta kŏn pơkai anai jing plơi Dôč ta wai. Anai yơh, plơi Dôč, plơi Dôč tơjuh. Tơjuh ih. Hai, hai, ƀing mi, ƀing ha. Ba, ba. Ƀing ha, pap krăp. Ih, plơi lĕ, lĕ. Kâo plơi mrŏng mơ̆n, rek, rek quay phim đăng anai. Anai, anai, anai. Ih, ih, mâo, kâo mâo. Anai, anai, anai. Tơm brơi, anai, plơi yŭ, yai. Anai, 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 anai. Tơm brơi, yai, tơm brơi. Anai, anai. Lĕ ih wă lah. Kâo wai nung mâo, ñăm. Ñăm pap krăp. Anai, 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 wă ih. Rơi năm, rơi tơjuh. Anai, anai. Pap ih. Pap krăp ơi, klai lah, yơh mơ̆ lah, wă lĕ, pơr seo. Wai hmua. Anai jing anai sang kơ anai dêh, sang anai đang kơ rup pap plơi wa, anai ƀô̆ anai. Anai sang anai, arăng mă đeh lah, lah, ih. Anai anai. Arăng mă đeh anai. Ơi, yơh ơi, đang klai phat kơ ƀă kai anai, anai jing anai, cổng chào plơi Dôč wa. Anai, anai. Kơ čơnai jing cổng chào ñu anai, kơ ta. Anai lah, anai. Anai, ta kơ mŭt anai, ta nao mŭt lăng pơ lăm làng Dôch 1, xã Ia Kreng, huyện Chư Păh anai, tỉnh Gia Lai. Tuăr lăn ñu anai, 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 ta mŭt anai, anai. Kơ tŏk đĭ ha. Sang mă tui anai, anai. Đơ, đơ mă lah. Pla pơ̆ view soh đĭ kơ anai. Kơ anai ƀing hmâo pla pơ̆ rŏng, jing pơ̆ view soh tơlăk. Pah nao wai hmua. Ăk lah. Yŏng yŏng čang. Pơ Dôč anai anai. Hợp lý quá lah. Sang kơ lip. Anai, tơpăt anai gai dêh. Anai, đang tơ mă sang anai. Ăt đĕ tơ anai hlâo. Anai jing krăp ia jên anai. Krăp ia jên anai. Đang wa lah, ñu krăp kơ wa kơ ia anai. Ăk lah. Wa ñu rao jai tê lah. Kăn lăng lah. Tŭp lơ čih. Nê, nê ƀa đam ak lơi. Mă pơdai ñu nê đa krah plơi. Huai nao pă glai. Đĭk, đĭk, čih tê nê kă atah ta. Nê pŏk ñu hrâo čê, rem brơi mơdih pŏk nê. Nê đĭk đăk nê čih tê nê. Kơ tơl rông ñu prap ah? Rông. À, đây, đây. Thong ñu quay mà, rông. Đăp ih, nih, ih lĕ, ih đăp kâo ñu. Kâo tui ƀă sat mơ̆n nih, nih. Nih hlôi. Nih. Nih hlôi, ê. Nih hlôi, plơi Tuč, ê. Kâo tui, mă ih ngă, ih ngă nă plơi ƀă sat, nă sat thak răn, lă kâo lĕ hlôi, ôn ih thak răn. Mĭ, kâo nih. Nă sang mĭ nih. Ih jing plơi nih hlôi, ê. Hlôi. Nih hlôi, ê. Jing jơdă hlôi, ñu thak răn, wa, ñu thak răn. Thak răn, mơ̆ tơ yŏk. Ih ngă mơ̆ng sua lan, nă, ngă mơ̆ng ƀă sat nă nih. Nŭn thâo kơ nŭn, nŭn, nŭn. Ak lah, čem nŭ lah. Nê, nê. Anăn ih lơi nê, ih giới thiệu ñu. Ih giới thiệu về čang ñu, yŏng ñu thâo. Leh? Nê leh? Son nê. Giới thiệu với ñu. Nê her. Son nê. Ừ. Nê, nê, čang hiăp mơ̆ng ha nê. Ê, ha son yơh. Kâo nih, ha, nê, nih, pơ. Wa, pơkrăp, ê, tah ha, wa lah, nê. Ê, ta kơ bit wa đê, ta kơ bit wa. Đơ̆ng mơ̆, kâo nao dih ta, nê, mĕt ih, nê, kâo bưp ih, wa lah, mĕt, nê. Bưp ih, nê. Či kâo đăp kâo tăng, rơkơi đăp, kơ bưp kâo tuč. Nê, kâo găng wa, kâo nê. Bơni mĭn. Kơ pơtă ta tui mĕt ñu yua ba ta catering nê, đe, ta kâo yua ba wơ̆t dar ta, ta lăng kơ kit kăt tê, đang kơ khu vực plơi Tuč nê, nă. Kơ nê klông kit, kit nê, klông ia kit nê, ta yua nê. Kranh. Klông ia Kranh nê. Ừ. Kranh. Nê sat lah? Sat. Nê tơ kơ pơtă nê ta lăng sat plơi Tuč nê, hă pă kâo? Sat ia Kranh, ană thâo bĕ lah. Nê sat ia Kranh nê. Lĕ ƀuh bĕ. Nă kâo kơ kâo nê, ta kâo lăng lăng sat ia Kranh. Anai sat ñu nê, kơ pơtă. Anai jing sat ia Kranh, plơi Tuč ngŏ nê, kơ pơtă. Ta lăng nê. Wơ̆, ƀuh sat, tŭm sat sŏk ih, pơrngĕ kâo kit, pơkă lăng nê, ta arăng sai đĕ sat, sat thâo. Sat sŏk ih nê, lah kơ anai. Hă? Nê sat sŏk kah, ĕt mơ̆ nê? Ừ, nê tong sat arăng nê. Lah kơ anai nê, hrŏm mŭk lĕ. Nê jing kơ hrŏm mŭk lĕ, ê. Nê čô ih wai kơ mơ̆ hă? Lĕ ñu wai kơ tŏ mĭn. Pă, Dăm. Dăm pă? Pă Dăm pă? Dăm. Dăm. Rai, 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 mĕt pha ƀing keo hă. Rai, tañ, tañ, ƀing keo hă. Rai, mĕt pha ƀing keo. Tañ, tañ, tañ. Tê, jing Dăm đa răng nê, tơ wai mơ̆ nê. Tơ wai mơ̆ mĕt nê, jing kâo yua đĕ ñu rai. Rai, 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 mĕt pha ƀing keo. Hă, đĕ ñu rai wa. Kâo ai ră anai kâo ƀun lah, pơ ih lah čơ, ih hloh lah ƀă klek lo lĕ tơ̆ng ba yua kâo, ê. Ê. Giới thiệu grê lĕ Dăm. Grê lĕ. Grê, grê nê mă hlâo. Grê lĕ nê. Ê. Čai. Čai, ê, kâo nao, kâo. Čai nê, hê, nê Dăm čai, hê. Bơni hă, bơni. Bơni. Nê Dăm dơ̆ng, hê. Hê. Bơni. Nê Dăm dơ̆ng. Nê, nê. Hê, Dăm hê. Ƀơ̆ng kơnơ̆ng. Ôi, ta tah lah. Ôi, ta tah, hai cái nhẹ mường là hoài mĭn. Dăm ê. Bơni ha. Nă, thâo ngă wai mơ̆ kơ yang ha, mơ̆ng ơi, thâo ƀă ha. Nă, nă. Nă, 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 nă. Ak lah, tơr tơr arăng anai lah. Mĕt lah, ê. Ƀơ kit đăk lŏng nŭn kit nŭn, lŏng ia kit anai dơ̆ng. Anai jing nhà văn hóa anai. Nhà văn hóa anai. Kăn đăk, kăn đăk lăng nhà văn hóa anai. Mŏk, anai nhà trường nha. Anai, anai. Anai kơp ta anai, anai là nhà văn hóa làng Tuč Mŭt anai. Anai điểm trường anai, anai pă ngŏ, lăn anai pă ngŏ anai, lăn anai pă ia kĭt anai. Lăn anai pă ngŏ anai, anai pă ia Mur ia Tôl, kơp ta. Anai là čing anai prăk anai, anai pă kai anai, anai biă là pă lăn čing kơ. Lăn čing. Anai pă kai anai. Biă pơ lăn čăn anai. Lăn čing. Samơ̆ anai, anai điểm trường làng Tuč anai. Trường anai, anai là trường anai anai. Trường mầm non anai. Anai trường mầm non anai là. Pơtâo prŏng là thế, là thế đar anai anai. Kre kra, kre anai. Pơtâo anai, pơtâo kơ. Pơtâo mŭ ih. Anŭn lĕ. Anai điểm trường làng Dôč 1 anai. Xã Ia Kreng. Trường xã Ia Kreng. Anai tiếp tục khám phá kơp ta ơi. Anai chính là mĕt ră lăn anai, kơ rơkơi đă pơai tơiă, ñu anai samơ̆ anai, anai arăng ƀu ñă tah anai. Tơh anai. Ia anai kơ pô nông thôn ƀu đă ôh. Ia anai kơ pô ñu đă ôh lĕ. Mơ̆ng arăng ngă anai thâo nông thôn anai arăng. Anai mơ̆ arăng jơđeh arăng anai lĕ. Mơ̆n kiăng arăng wai rŏk. Anai, tiếp tục anai. Anai ta tĕ pơdar čô a thâo anai. Ta tĕ pơdar yơh čô a thâo anai. Anai kơ ta, anai kơ ta mŭt lĕ. Anai. Anai ta tĕ lăn anai, lăn ia kĭt anai. Anai lăn anai. Ƀuh lăn anai đĕ ia pơ anai. Ia plơi. Anai mơ̆. Anai. Anai ia mur anai. Anai. Ia mur ia mŏ. Kơ ră khăp yua kơ ia mur ia mŏ anai. Kơ anai ră khăp đăng tơ yua mơ̆n. Rồi, păn mă ơ. Anai, anai, ia čĭ ta lĕp. Čĭ pă. Anai. Čĭ ta lĕp, ñu čĭ lu tôl. Čing anai ñu čĭ ta lĕp ơ. Anai, anai. Čĭ lu tôl. Kăn, kăn. Anai, anai, čĭ lu tôl ơ. Anai, hŏp lu tôl. Hŏp lu tôl. Anai, hŏp păn bia, lăn anai. Anai, anai. Hŏp lu tôl, anai, anai, hŏp păn bia anai. Anai ta kơ̆m kuai, ih đă ia kĭt anai anai. Anai. Anai, anai lah. Ê, lăn sô, tơl ră kơ ñă đơ̆ng čing kơ ih. Mơ̆ng tơl kơ ră kơ, tơl ră kơ yua tơl kơ thŭn ƀă kơp kơ ih anai lăn anai. Anai lah kơp ta lah. Lăn anai čing lăn thŭn ƀă kơp kơ ih. Tơl ră kơ ñă, lăn păn bia anai, lăn păn bia sô kơ ôh pă plơi, plơi ƀơ̆ng ih. Anai lăn anai kơp ta lah anai anai. Lăn anai lah. Anai, tiếp tục khám phá ha. Kơ pă ih yua lah čĭ lu ia lah. Anai. Anai, anai. Kuč anai. Anai čĭ sung. Klŏk anai, anai, klŏk kuč anai čĭ sung ơ. Anai, anai čĭ ngă ia kơ. Ia al. Anai. Ia bang. Ia bang ơ. Anai lah. Đă anai lu hmâo grê mă čĭ lah. Kơdih anai. Anai ia mur mơ̆n ơ. Gah ngŏ, gah kơdih anai dih, klŏk anai dih anai. Ia mur. Glăn, glăn, glăn anŭn, anŭn, đĭ anŭn čĭ ia kĭt anŭn. Čĭ ia mur anŭn. Glăn anŭn lah. Čĭ đĭ anai gah dih anai ia mŏ, rơh ƀă păn bia dih lah. Ia mŏ rơh păn bia, ăk lah kăn. Anai kơp ta lăng anai. Đang klŏk dih anai, đang pla kơ phê pă lah. Kơ phê, kơ bĕ lăng. Rồi anai, tiếp tục khám phá anai. Anai sang, ih đang lăng sang anai. Sang Nong Em. Sang Nong Em ơ. Yang han ñu tŭ thâo mơ̆n ơ. Yang tŭ thâo ơ. Hlơi, tŭ hlơi ñu ƀâo. Ơ, anai. Tiếp tục. Lĕ kơ anŭn mơ̆n. Kơ tơl pă. Kơ tơl anai ơ. Nao, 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 ia kĭt tơ̆ng anai tơ̆ng. Anai čing kơp ta, ta nao khám phá ia tôl tơ̆ng. Nao, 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 rŏh ñu anai. Nao rŏh ñu. Năm anai, kâo rai khám phá plơi tuč, kâo khám phá čŏp ƀĕ kơ mơnơ̆ng yang tơ ta lăng yơh. Lăn ƀar anai. Ƀar. Anai, ia bang. Ia al. Anai, ia Kreng lĕ, ia al, ia a. Ia bang. Anai ia bang, ơ, pă ia, pă ia, ơ lah. Ia al anai hŭp anai. Anai ia al hŭp anai. Ƀu djơ̆ lăn sĕ dih. Ơ, ƀu ia, ia kơ lĕ pă? Dih ia kơnam, dih krăp ƀu năng him dih. Anai ia kơnam, ơ? Pă klŏng krăp kơ năng him. Năng him, ơ? Nah, tiếp tục khám phá, nah, dih. Yua kơ krô Yuan kơ. Anai jing ñu krô Yuan ñu pơgrô đa Yuan anai, yua kơ krô Yuan kơ anai. Tơl yu sĕp lah. Yu sĕp pă anai. Kơ nao pha ñu ƀing keo, pap krăp ha. Nao pha ñu ƀing keo. Kơtăm. Pap pơr anai. Anai, tơl nao pap pơr anai. Pap pơr, ơ. Pap pơr dikit. Pap pơr blơi ƀing keo. Blơi ƀing. Pap pơr blơi ƀing. Ƀu. Ƀu lĕ dih mă anŭn mă? Mă. Ha, ñu thâo yơh. Hĕ, yŏng pha ƀing keo hĕ. Hĕ tơl, mă anai. Yŏng pha ƀing keo ha, ƀơ̆ng ha, hĕ. Anai, anai. Anai, mă. Pơ anai, pơ anai yŏng, pơ anai yŏng. Pơ anai. Ă, yơh, anŭn yơh. Pha tơl anai hĕ, hĕ tơl hĕ. Ƀing keo hĕ. Hĕ tơl hĕ. Hĕ, hĕ. Yơh ha. Kơ anai ha, pap pơr ha. Anai. Ñu sĕp krô, krô đa Yuan anai, yua kơ pă krô anŭn. Anŭn mă dih. Dih mă, ơ. Dah, nao pha mă ƀing keo dơ̆ng. Mă kơ mă pap pơr. Mă pap pơr blơi ƀing ha mă ha. Ha, blơi ƀing. Anŭn, anŭn. Ñu pap pơr blơi ƀing lah. Kơ ta lah anai, anai. Hĕ, yŏng pha ƀing keo ha. Ƀơ̆ng ƀing keo ha. Hĕ, mă. Pơ anai yŏng a? Pơ anai ha. Anai yŏng nao ha. Kâo ia dôl anai. Ia dôl, Yuan čih ia dôl anai. Arăng ñă wai anai djŏp anai. Anai, đang lăng ta, kâo rep anŭn kâo hơ̆k ơ mă. Wai hơ̆k ƀơi anŭn tơ lăng. Wai anai. Wai ia dôl anai, kơ anai, rơmŭk tơlơi ƀu anai, djŏp anai. Hĭ wai. Tơlơi lăng kơ ta anai. Kơ krah tơlơi anai. Kơ. Ƀĕ sĕp rŏng. Dih, kâo jing dih, anai sat kâo. Sat kơ ƀal anai. Anai, ia dôl anai. Ƀu đă tuang, anai čih ia dôl. Ơ, anai. Đang anai ñă kơ krŏk, ñu ñă kơ dah. Wai ñu hơdô ih. Wai kơdŭt, ñu yua wai kơdŭt anai. Djŏp pơlah dah. Kâo đa ĕt dah. Ơ, anŭn. Djŏp pơlah dah dih. Ñu ia krăp ia bang. Krăp ia bang ih. Kơ hăng ia lŏn. Kơ dih anŭn krăp kơ năng hĭm. Ia lŏn anai, kơ anŭn ia lŏn anai. Nah, tiếp tục ha. Dih. Ơi, soh anai čơčrĕč, pla tơi. Sat sô anai lah, kơ yang jang kơ yua anai, sat sô anai, kơ ta. Anai. Tơi soh kơ anai, mĕt nong ñu tơi ta lăng ha. Anai jing mơi rep, rep wai review wai plơi tuč ngŏ, đa sat sô plơi tuč ngŏ anai. Sat sô ngŏ lah, sat sô ngŏ lah bang. Ngŏ lah bang. Čơ̆ng črăng ih, ôh ih. Ta mŭt tơpă lăm thơm kơ. Anai, ta mŭt tơ lăng anai. Yuan ñu mă kơ lĕ. Djŏp lah. Tơl krai kra, ih sĭ phŭn anŭn, ih sĭ phŭn kĕt. Phŭn, ia phŭn kĕt dih. Kral tơl anai, kral lah. Kral tơl. Ơ, anŭn. Tơl kơmlŏk anŭn, anŭn kral, anŭn. Kral anŭn. Anai, nah, tiếp tục khám phá. Ih, lăi ta đĕ mơ̆ng anai đĕ, wơ̆ng lĕ pă plơi ƀu thâo, ê, ƀu thâo. Anai kơ kruh pă krong, anai ta kơ đĕ ta pă kruh pă krong, ta kơ lăng kruh pă krong, ta wơ̆t lĕ. Ơ, ƀiă kruh ƀu. Ƀiă kruh ta. Ê, pă. Ƀiă đơ̆ng hăm, pă. Anai, tai anai. Anŭn tai lĕ. Anŭn lĕ, anŭn ta kơ quay khám phá lăng anai. Anai, ơi, anai ñu ba anai mơi quay dŏ ia lŏn anai jĕ. Kơ ta wơ̆t lĕ quay khám phá lăng plơi dơ̆ng ha. Ơ, lăng anai. Dah, jauh jauh lah. Krăp kĭt anai. Ia kơ? Ia to. Krăp ta, anai ta lăng anai, anai jing krăp ia to. Anai. Krăp ia to lah anai lah. Ñu hmâo grơi samơ̆ anai. Ih, anŭn anai samơ̆ anai. Anŭn anai ta hmâo grơi, ta hmâo grơi anai. Ƀu xe arăng anai, xe arăng, xe Yuan, xe Jrai anai. Jrai jik. Jrai jik, ơ? Dơ̆ng Jrai dơ̆ng. Jrai kơ anai wa arăng ñu ta ƀuč blang dơ̆ng. Jrai kơ anai wa arăng ñu ta ƀuč blang dơ̆ng. Kơ phong kơ ta lăng ha. Anai, kơ anai wa arăng. Arăng tơlơi ñu ta ƀuč blang ih, blang ia kơ ih, ia kơ ih. Ia to. Ơ, ia to. Kơ ñu lăng rai. Kăng kăng ñu ƀu sa ai ƀuh ih. Sao dơ̆ng anai. Sao dơ̆ng kruh anai. Anai, tiếp tục anai. Anai. Ăk lah, đơi ta tơ lah, kơ ƀuh plơi đơi lah. Lĕ kơ hmâo, lĕ ta tơm gra đơi ta. Tơm mơi plơi đơi anai ăk lah kanh anai lah, čơlơi krah. Hŭp Đắk Lông anai anai. Đắk Lông kơ tah anai. Ƀu sang anai. Ñu dŏ ñu anai lah, ê. Đăng anai kanh, đăng anai kanh, ih kâo tui tui tơlơi kơ ƀah kâo pơmĭn ƀuh đăng anai rĭm kanh rĭm tăč plơi tuč čơhrâo ih. Đăng anai lah kanh anai, jing anai khu vực anai, riêng khu vực put kâo wai anai mơ̆n đăng tơlơi ta. Jing mơ̆ng anai ƀơi anăp kanh anai jing lah, đah plơi anai chỉ huy tăč lĕ tôm anai, anai ta kơ ia anai. Tơdah kơ ñu tăč lĕ kơ anai, anai ta kơ čô čĕ ta rai tŏ pơ anai dơ̆ng. Đang jing khu vực anai. Kơ ia anai, ia kơ anai. Ia lŏn anai. Wa ta lăm kơ dơ̆ng. Yua. Kâo ê. Lăm kơ yua, lăng wa. Yua, yua krô anai, ñu kơ anai dơ̆ng tui. Anai anai hĭ. Anai anai lah. Anai ia lŏn anai. Anai ia lŏn. Ia lŏn lah. Wah, čăk tăč dêh. Kâo yua yua lăng ia thâo wai lăng anai lĕ. Hă? Thâo yua yua pha yua wai wai. Anai tăng ba, tŏ đang dih mă Việt Nam mă tŏ. Ñu rŏh đang ia, ia kram dih. Rồi. Rồi, nè, tiếp tục đi ha. Ih, tăng ñu tơi jing lăn anai, ih ră lăn anai, arăng ta, čô kơ ta ñă kơ lăn anai, jing kơ kruh pă plơi lah. Pă plơi mơ̆n anai. Lăn anai lah. Mơ̆ng anai ñă a čơ̆ng mơ̆, ê. Pă thủy điện Ia Ly kơ. Ăk lah, čor kơ lăn čơ̆ng kanh. Thâo, thâo. Bên đang tơi ta khám phá plơi tuč. Ta khám phá hrơi ƀing čơ̆ng kơ lah. Ta lăng mơ̆ng či kơ reng lĕ, ta khám phá mơ̆ng kơ či ta quay kơ nơ̆ng lĕ, ta lăng rŏ đang čơ̆ng, ƀing čơ̆ng kơ prong lah. Ăk lah. Ƀơi tơjuh kă, ƀơi tơjuh tơdah mă mơguan tơdơi kơ tơ̆ng ƀô̆ anai. Klor tih. Anŭn čĕ sur ih. Anŭn klor, klor anŭn čĕ sur kơ ta. Nè. Čư̆ Glông. Tơ̆, Čư̆ Glông ê. Nè, nè. Čư̆ Glông, Čư̆ Glông tơ ngol plơi Ia Krăk ê. Nè hă. Čư̆ Glông nè lah. Kơ anai wơr ra, tơ rơmuč čih. Kâo čăt kơ anai wơr hĕ tah kơ lăng hă. Kâo kơ anai wơr hĕ tah kơ anai mơ̆ tơ kơ anai. Anai wơr ra ñă sŏn nè, nè, kơ lăng ê. Tơ rơmuč sŏn nè, nè, ia kĭt nè. Yŏng ha, rơ̆ ia nè kĭt nè. Ia kơ? Min jai. Min jai. Ia min jai. Yua ñu pă krơi, ñu anŭn yua ia min jai dêh, krơi ñu pă. Yua mơ̆, ia đăk ih, ñu đăk kơ. Anai. Nè, ta lăng, ñu tơ rơmuč lĕ krăng năng čê, anai bĕ, ê. Ñu tơ rơmuč lĕ krăng năng čê. Anai. Ñu lăng kâo mơñum ia nang, ñu pi hmâo ia nang. Anai tơ rơmuč lĕ krăng tăng čê. Tơ̆ anai čê kơ rah nong ê, rah nong ê. Tơ̆ čar jŏp lah ê, ia anai lah. Hă? Rep anai lah, thong lah. Anai jing mĕt ñu anai dŏ anŭn. Wa kơ đăng anai isi wa kơ ha Lào Cai tơlah, kơ ha khu vực kơ ha Bắc Giang tơlah wa. Ñă hơtô. Wa hơtô kŏn. Anai tơ rơmuč. Lăng nă, nă lĕ čih hă. Nă čih wa. Anai, anai, rơngiă, lăn čĕ ñu kơnơ̆ng pơ Ia Ly anai. Mơi pĭ năm, anai pơdah anai. Mơi pơdơi tŏ anai. Mơi wơ̆t lĕ, kơ wai, brơi đang krah plơi đang kơ rông ñu ñăm pă. Kơ ană mon čô čĕ, jơlan anŭn lăng ê. Nă, kơ wai lĕ. Lĕ pă lăn anai. Lăn anai pơkrô. Krĕ măng lah. Krĕ măng lah. Nă sô, wan ñu ha Krĕ măng kơ plơi ih hăt ha, ih hăt. Anai kơ ta jing lah rông plơi tuč anai, kơ ta anai. Nă, kŏn khăn pha rông plơi tuč anai. Bơ rông plơi tuč, isi lah rông, isi rông plơi Krăk anai. Lŏm plơi Krăk anai ñu hmâo mĕ anai lah. Hmâo ñan rai. Đi kơ đây. Tơ sang. Anai ia anai prŏng anai. Ia anai. Anai jing ia, ia anai jing lah nhà nước ñu xây brơi kơ ta. Nhà nước xây brơi. Ană plơi ñu ui. Kĭt kăt. Ñu ia anai mơ̆ng čĭ, ñu mă mơ̆ng ia anai mă mơ̆ng lô čĭ. Ia anai jing ñu mă mơ̆ng lô čĭ, ia kơ anai kơ ta. Pai rơnang wơ̆t kơ ta lăng hăt anai, kăn jăn anai. Kăn jrê. Kăn jrê sat anai pĭ. Pă ai anai dŏ kru sang anai hleo, anai hleo hă. Hleo dŏ sang anai. Kru mơnao em tĭ. Kơ jăn hleo ih hăt hă. Hă, hă. Anai kăn jrê. Ê, ê, kơ čô kơ wan hă? Nă pơkŏ hăt, năm năm hăt ŏk đơ̆m hă. Anh chị đến bên em lúc buồn hả? Hmâo ƀing keo mơ̆? Ƀing keo git ih lăng mơ̆? Ƀing ih mă pơkŏ ñu hơbĭ hăn. Hơbĭ hăn. Tơ̆ng plơi pha đah huai. Apa, mă lăng? Lăng kơ apa? Kơ abih mă. Abih mă, pha mă lơgăt. Djŭp, djŭp, ahat. Ahat kơ jơ̆ kơ đah. Kơ lip mơ̆ng plơi dih. Mơi khăm pha đah agoh lah. Đah anai lu nhà nước ñu ñă pơ ia lah. Anai ia, anai ñu mă mơ̆ng čĭ anŭn glai anai. Pơ anai ñu mă pĭ ro anai. Anai jing pĭ ro anai. Đah anai tăt lah. Ñu pĭ ro anŭn lah. Anai kơ wan lah. Kơ wan. Kơ ñu, anai, mă ƀing keo pĭ. Mă ih bŏp đah huai anai. Ƀing keo. Đah anai hmâo pơkrô ƀing keo mơ̆n. Mă kơ ƀing keo, đah hơbĭ ñu. Tơ̆m hơbĭ tơ̆m. Hă? Mă kơ hơbĭ. Ĕk, lăng ĕk rơlai, wă kơ čră đŏk kơdŭng anai, ayŏng kơ ƀu thâo, pơñă anai, ñăm anai. Wă mă mĭ, ñăm anai. Hai, lui, lui, anai kơ čră đŏk kơdŭng kơ. Đŏk kơdŭng pĕn kơ. Đŏk kơdŭng. Mă ai, čăm mă mă anai. Hŏn anai, hŏn lah yơh, tŭng djai mĕt ană yăn anai yơh lĕ. Čen kơ ƀah anai ñu, kơ ñu khăp, yăn anai kơ ñu khăp yua đĭ krŏng mă, đĭ krŏng čơ̆ng, tŭ đang mŭt yơh kơ ñu, kơ ñu laĭ. Đĭ pơkrô plơi ƀing keo. Ñăm nơ̆ng hăn wă. Anai luč tha thâo kơ anai mơ̆n. Hŏn lĕ. Hŏn lĕ. Đang ngŏk kơ tê. Tơ anai wă, tơ anai, yua kơ tê. Anai jing luč tơ anai kơ anai. Tơ anai kơ plơi tê luč lăn luč soh. Plơi djai đan anai ƀu thâo ñă pơ wai yua, kơ hăng mơnuih hă. Kơ kăng anai soh. Pă anai hơwơ̆t ih hă. Anai lĕ. Čăm mă anai. Ană kŏn ngă. Đĭ krŏng. Wơi, đĭ krŏng lah. Kơp ta lăng đang wai anai, anai, yua ta, yua đĭ krŏng. Yua su plơi ƀing keo ƀu hmâo anai, yua mơ̆ lah. Čăm, yua ñă kĕt. Ñă kĕt čăm. Ñă kĕt, ơ? Hă? Ñă kĕt? Ui, ñă kĕt hă? Ñă kĕt. Đĭ krŏng anai, yua hă lah, yua hă lah, wai lăng anai, đang wai plơi tuč, anai tŭm, đĭ krŏng anai, ƀuh anai, đĭ krŏng, pă pŭ anai. Amĭt ayŏng pha ƀing keo hă, ƀing keo hă. Hĕ, mơ̆ng lah pha mơ̆ng anai hă, mơ̆ng tăm anai lah hĕ. Mă, bơni, bơni, bơni ayŏng anai. Hĕ dơ̆ng, hĕ mă. Bơni, mă. Hĕ, hĕ, hĕ. Anai. Hĕ, kâo hĕ. Krê či lĕ, giới thiệu với yong yơh. Krê či lĕ. Ñu rơh yơh. Hĕ, mă hĕ. Mă anai krê đah mơi pha ñu pă boh hĕ. Anai mă hă. Yua đĭ pơkrŏng kơ anai lah, mĕt ơi. Anai ayŏng nao hă. Prŏng anai. Čăm, čăm. Tơ kŏn ayŏng ñĕ. Tơ kŏn ayŏng pha keo, ayŏng pha keo hă. Pha soi wă, anai lĕ pha keo, pha soi wă. Anai pha keo hă. Anai. Hă, pha ñăm hă. Mă. Hĕ, mĕt pha keo hĕ. Mĕt pha keo mă hĕ. Pha keo hĕ. Mă. Mă. Bơni. Bơni mĕt. Bơni. Anai lĕ, mă lĕ mơhŏk hă. Mă lĕ mơhŏk a. Anai mă, anai. Ta lăng, mă, tơ̆ ñu tơ̆ djŏ ia. Anai pha čơ ƀing keo. Hĕ, mĕt pha ƀing keo mă hĕ. Mĕt pha ƀing hĕ. Mĕt pha ƀing keo hĕ mă hĕ. Hĕ. Djŏ ia hă. Hĕ. Mă hĕ. Mă, mă. Hĕ, mă hĕ. Djŏ ia anai či, pă anai ƀu hmâo ia phŭn anŭn mơ̆. Djŏ ia anai sơlai, ƀu hmâo ia phŭn mơ̆. Anai djŏ ia mơ̆ng čĭ anai, ia ñu nang mơ̆ng čĭ kĭt anai či djŏ anai. Čĭ ia krê. Čĭ bơlô al. Hăn lah. Anai, bap krăp anai, djŏ ia. Anai ayŏng nao hă. Keo hă. Hă. Bơni ayŏng. Bơni anai. Tui tơ̆ng mă, tui mă, yŏng pha keo hĕ. Pha keo hĕ. Ră anai, ră anai. Ră anai, pă jŏk ia, ui. Ha, ui, hĕ. Ha, ha. Anai, hăk jai ha. Hĕ, anai, hĕ, yŏng pha keo hĕ, pơ̆ng keo hĕ. Keo ha, mă. Ha. Hĕ. Hĕ, mă. Mă, mă. Hĕ, mă. Kre lĕ, giới thiệu kre lĕ. Tôm. Bu hĕ. Hĕ, mă hĕ. Mă hĕ. Mă. Mă, mă. Hĕ. Mă. Ô, wa, hĕ. Hĕ, mă hĕ. Hĕ, tăm, hĕ, tăm. Tăm. Hĕ, tăm hĕ. Ao, tăm lĕ hŏk ê, hŏk yua hĕ pin. Hŏk yua hĕ pin. Đi ô. Ăn mệt ha, nao ha. Pha wai tăm keo. Nah, čing anai hlâo tơ̆ng păt, anai kâo mă ngăn yă. Ơi. Mŭt đĕt sang anai. Anai đĕt sang anai, anai. Nah, jing klai wơ̆t, mă kơ ta wơ̆t anai anai. Kâo păt klai wơ̆t, anai, anai. À, yă. Hĕ, hĕ. Apa mă ngăn mă klai, kâo mă ngăn mă. Ñu yua kâo lah, kâo nao. Mă ngăn ah. Wah, tơ̆ mă sơi. Hĕ, pơ̆ng hăng. Pơ̆ng hăng ah, yua mơ̆n mă. Anai lĕ yua wa. Kơ lăi tơ̆ng. Tơpă, ƀu iwan jing klai, ta anai khám phá, lăi tuč hai tơ̆ng ih. Anai bye bye yă ha. Bye. Bơni ha, lĕ ha.